وَنٛدٕ ژَلہِ شیٖن گَلہِ بیٚیہِ یی بہار، حٲجنہِ کِس مارکیٹَس اوٚن عمر صٲبَن بہار۔ وٕنی کٔر مےٚ اَکھ سیل اناوُنس، یِمو چھِ سیل کٔرمٕژ اناوُنس، بہٕ آوُس یِمَن ویٖڈیو بَناونہِ۔ تہٕ تُہۍ ہیٚکِو یُس ویٖڈیوَس منٛز پوٗرٕ سیل اِنجاے کٔرِتھ۔ وۄنۍ چھَنہٕ اَسہِ دوٗر شہر گژھُن، بارہمولہ گژھُن، سوپور گژھنٕچ ضوٚرَتھ۔ حٲجنہِ کٮ۪ن یِم تہِ أنٛدۍ پٔکۍ علاقہٕ چھِ، یِمَن ماجن بیٚنٮ۪ن ضوٚرَتھ آسَن پَلو، تِم یِن یور، تِم ہٮ۪کَن یہِ آفر اویل کٔرِتھ تہٕ تِم ہٮ۪کَن بَڑٕ جیٚنوِن پرٛایزَن منٛز پَنٕنۍ پَلو نِتھ۔ سِلکَس پٮ۪ٹھ 399۔ 399 رۄپیہِ حظ۔ مطلب میٖشو کھۄتہٕ تہِ سرٛوٚگ، فِلِپکارٹ کھۄتہٕ تہِ سرٛوٚگ۔ صحیح، تَمہِ کھۄتہٕ سَستہٕ۔ اَسہِ چھُنہٕ گژھُن آن لاین مارکیٹ۔ نہ، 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 آف لاینٕے۔ آ، اَسہِ نِش بیٚیہِ چھَنہٕ۔ وٕچھِتھ۔ صحیح، وٕچھِتھ، پنٛنیو اَتھ اِنسان وٕچھِ۔ یَتھ پٮ۪ٹھ اَسہِ سیل گٔمٕژ 599 رۄپیہِ۔ سونٛت آمُت کٲشِر پٲٹھۍ۔ صحیح، سونٛت۔ سٲنِس مارکیٹَس آمُت سونٛت۔ صحیح۔ وٕچھ حظ، یہِ حظ چھُ بیٛاکھ آیٹم۔ وَنٛدٕ ژَلہِ شیٖن گَلہِ بیٚیہِ یی بہار، یَتھ چھُ آمُت بہار۔ یہِ حظ گوٚو بیٛاکھ آیٹم، پیور کاٹن۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ ٹھیٖک۔ سوزنی کامہِ منٛز حظ۔ ٹھیٖک۔ ٹوٹل 999 رۄپیہِ حظ۔ السلام علیکم میانٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن، آز چھُس بہٕ آمُت پنُن مارکیٹ، حٲجن مارکیٹ۔ یہِ گوٚو لۄکُٹ اڈٕ یتھ ونان حٲجنُک۔ ییٚتہِ گٔے سٲری دُکان، ییٚتہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز بنان، کٹہٕ ماز پٮ۪ٹھ بڑٕ ماز، کۄکرو پٮ۪ٹھ ژامن، تمام چیٖز۔ مگر مےٚ چھُ بوٗزمُت عمر ٹیکسٹایلَن چھِ سیل لٲجمٕژ، عمر ٹیکسٹایلَن چھِ لٲجمٕژ کپرٕ دُکانس منٛز سیل۔ نیٚبرٕ کنہِ چھِ یِوان اَتھِ سیل 500 رۄپیہِ، 600 رۄپیہِ۔ أسۍ پَکو اَندَر، أسۍ کَرو عمر ٹیکسٹایلَس سۭتۍ کَتھ۔ عمر چھِ لۄکُٹ اَکھ آنٹرپرٛنر، تُہۍ یِیِو، بہٕ ہاوو تۄہہِ۔ السلام علیکم جناب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ عمر صٲبَس چھِ آمٕژ کالے اطلاع دِتھ کہِ بہٕ کَرو ریٹ تۄہہِ۔ عمر صٲبَس ژھٕن بہٕ مایکہِ ہَن نٲلۍ۔ عمر صٲب، وۄنۍ مےٚ کہِ سیل کیٛاہ چھِ نٮ۪برٕ کَنہِ چھِ لَگٲومٕژ؟ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ؟ اَہَن حظ، الحمدللہ۔ گَرِ چھِو ٹھیٖک، پانہٕ چھِو ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ یہِ حظ گوٚو جِگر، یہِ گوٚو لۄکچارُک دوس۔ یہِ گوٚو مےٚ برٛدر۔ بانٛٹَن ٲسۍ أسۍ اِکَٹھے گِنٛدان۔ ٹھانٛڈَن تہِ ٲسۍ اِکَٹھے گِنٛدان۔ یہِ چھُ نٮ۪برٕ کَنہِ یِم تۄہہِ لوٚگمُت چھُ 500، 600 رۄپیہِ سیل۔ 550، 600۔ ساڑ، آ۔ صحیح۔ یہِ چھا أتھی ریٹَس پٮ۪ٹھ پٮ۪وان؟ صحیح، أتھی ریٹَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ ؤنۍ تو گۄڈٕ اَکھ کَتھ، یہِ چھا پرٛٮ۪تھ کُنہِ علاقَس خٲطرٕ؟ یِتھ کٔنۍ اَسہِ سودنور چھِ، صحیح۔ سُدرکوٹ چھِ، صحیح۔ یَپٲرۍ چھِ شاہ گُنٛڈ چھِ، صحیح، یِم تہِ کاٹھپوٗر، بہرآباد، بہرآباد، ہاکبور، سون میون فیورِٹ علاقہٕ مُگدٕ میٖر، بانہٕ میٖر، مَدوَن، صحیح، پرٛنٛگ، صحیح۔ ٹھیٖک چھا؟ مےٚ ؤنۍ تو تُہۍ، مےٚ چھَنہٕ یِہٕنٛز ڈِٹیل پَتہ۔ صحیح۔ اگر تُہۍ ویٖوٲرزَن ہٲیِو، اگر میٛانٮ۪ن ماجَن بیٚنٮ۪ن گژھِ کینٛہہ ہیٚلٕپ، بیٚیہِ ٲسۍزیو یِمَن قدٕر کَران۔ صحیح۔ کیٛازِ أسۍ چھِ گامٕکۍ، بے شک۔ اَسہِ پَزِ گامکٮ۪ن کَرٕنۍ قدٕر۔ قدٕر۔ بیٚیہِ گژھِ پَنُن پونٛسہٕ اگر پنٛنِس مارکیٹَس منٛز پھیرِ، صحیح۔ یہِ چھِ زیادٕ بہتر گژھان۔ صحیح۔ تُہۍ ہٲیِو مےٚ اَکہِ اَکہِ چیٖز۔ وٕچھ حظ، یہِ حظ گوٚو گۄڈٕنیُک آیٹم۔ آ۔ یَتھ پٮ۪ٹھ اَسہِ سیل گٔمٕژ 599 رۄپیہِ۔ 599 رۄپیہِ۔ یہِ حظ چھِ پیور کاٹن۔ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ بیٚیہِ اوس، یہِ گوٚو پیور کاٹن ڈُپٹہ۔ چھِ حظ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک۔ اَتھ حظ بَنَن آلموسٹ 10-12 کَلر۔ چھِ حظ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک۔ وٕچھ حظ، وٕچھ حظ۔ 10-12 کَلر۔ چھِ حظ ٹھیٖک؟ کنٹِنیوٗسلی۔ اَہَن حظ، آ۔ چلو ٹھیٖک۔ اَسہِ چھِ آمُت بیٛاکھ آیٹم حظ سِلکَس پٮ۪ٹھ حظ۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ ٹھیٖک۔ یہِ حظ بَنہِ اَسہِ 399 رۄپیہِ حظ۔ مےٚ ما چھِ یِم چیٖزَن ہٕنٛز پَے کِہیٖنۍ۔ یہِ حظ چھِ سِلک حظ۔ I just want to promote you، صحیح، your business. بَس یہِ چھُ میون تَماہ۔ سِلکَس پٮ۪ٹھ 399۔ 399 رۄپیہِ حظ۔ مطلب میٖشو کھۄتہٕ تہِ سرٛوٚگ، فِلِپکارٹ کھۄتہٕ تہِ سرٛوٚگ۔ صحیح، تَمہِ کھۄتہٕ سَستہٕ حظ۔ اَسہِ چھُنہٕ گژھُن آن لاین مارکیٹ۔ نہ، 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 آف لاینٕے۔ آ، اَسہِ نِش بیٚیہِ چھَنہٕ۔ وٕچھِتھ۔ صحیح، وٕچھِتھ، پنٛنیو اَتھ اِنسان وٕچھِ۔ تَمہِ پَتہٕ ہیٚکہِ یِم چیٖز نِتھ۔ اَتھ حظ بَنَن واریاہ کَلر، وٕچھ حظ۔ ٹھیٖک۔ بیٛاکھ آیٹم چھُ اَسہِ نِش یہِ حظ آمُت۔ یہِ چھِ باسان بَڑٕ زبردست چیٖز۔ صحیح۔ یہِ چھِ پیور کاٹن حظ، ٹھیٖک چھِ حظ؟ پیور کاٹن۔ کاٹن ڈُپٹہ، 499 رۄپیہِ حظ۔ 499 رۄپیہِ۔ ٹھیٖک حظ۔ بَڑٕ پَسنٛد یہِ ہیوٗ کَلر۔ یہِ چھُنا بَڑٕ ایستھیٹِک، بیٚیہِ چھُ بَڑٕ مِنِمَل۔ صحیح۔ مِنِملِسٹِک۔ زبردست۔ ڈُپٹہ کھولنٕچ چھَنہٕ ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ، صحیح۔ مےٚ ہٲیِو تُہۍ ویرایٹی۔ وٕچھ حظ۔ مےٚ ہٲیِو تُہۍ۔ ویرایٹی حظ چھِ واریاہ، یہِ کَرِ کیمرا مینَس ؤنِو تُہۍ، تہٕ یہِ ہٲیِو ویرایٹی حظ، وٕچھ حظ، یہِ کۭژاہ ویرایٹی چھِ۔ وٕچھ حظ۔ یہِ حظ چھِ بیٛاکھ۔ ریٹ کَتہِ پٮ۪ٹھ کوٚت تام؟ 399 پٮ۪ٹھ گژھِ سٹارٹ حظ۔ کوٚت تام؟ اینٛڈ چھِ آلموسٹ۔ 999 چھا تۄہہِ تھوٚمُت اَصٕل ریٹ؟ فِلحال فلیٹ سیل، سیل۔ سیلہِ منٛز چھُ تۄہہِ 999 چھُ سیل فِلحال۔ یہِ کۭتِس چھُ یہِ؟ یہِ گژھِ 399 رۄپیہِ حظ۔ 399۔ صحیح حظ۔ مےٚ ہٲیِو 499 وول۔ سُہ ہووُ تۄہہِ؟ صحیح۔ یہِ کۭتِس چھُ یہِ؟ یہِ حظ؟ آ۔ یِہوٚے وٕچھو گۄڈٕنٮ۪تھ تۄہہِ۔ تۄہہِ چھُ کیٛازِ خۄش گژھان یہِ؟ نہ، مےٚ وٕچھ تہٕ مےٚ باسیٛو اَصٕل۔ اچھا، تۄہہِ گوٚو خۄش۔ مےٚ چھُنہٕ مگر کٕہٕنۍ چویِس فیٖمیل۔ یہِ حظ چھِ یِم سیمی پارٹی ویئر۔ سیمی پارٹی ویئر۔ صحیح۔ اوہو، یہِ گوٚو کالیج گٔرلزن خٲطرٕ زبردست۔ صحیح۔ مگر اَسہِ چھُنہٕ ییٚتہِ پارٹی گژھٕنۍ۔ گژھِ، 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 اِنشاء اللہ۔ یَتھ گژھِ ٹوٹل 999 رۄپیہِ حظ۔ 999 رۄپیہِ۔ صحیح۔ اچھا، یہِ چھِ 999 رۄپیہِ۔ صحیح۔ ٹھیٖک۔ وِد ڈُپٹہ سایڈ ؤرٕک۔ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ ٹھیٖک۔ یہِ؟ یہِ گوٚو گٔرلِش کاٹن۔ ٹھیٖک۔ 499 رۄپیہِ حظ، وٕچھ حظ۔ 499 رۄپیہِ۔ نایِس۔ پرِنٹِڈ شلوار، وِد پرِنٹِڈ شلوار۔ اچھا۔ سٹاک کوٗتاہ چھُ؟ سٹاک ؤنۍ تو مےٚ۔ یہِ چھُ، ہاے نا کیمرا مین سٹاک کوٗتاہ؟ یہِ چھا سورُے سٹاک یَپٲرۍ؟ سورُے سٹاک۔ یہِ چھا سورُے گوٚمُت نِو؟ سورُے نوٚو۔ اے، نایِس۔ یہِ چھِ سونٛت آمُت کٲشِر پٲٹھۍ۔ صحیح، سونٛت۔ سٲنِس مارکیٹَس آمُت سونٛت۔ صحیح۔ وٕچھ حظ، یہِ حظ چھِ بیٛاکھ آیٹم۔ وَنٛدٕ ژَلہِ شیٖن گَلہِ بیٚیہِ یی بہار، یَتھ چھُ آمُت بہار۔ یہِ حظ گوٚو بیٛاکھ آیٹم، پیور کاٹن۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ ٹھیٖک۔ سوزنی کامہِ منٛز حظ۔ ٹھیٖک۔ ٹوٹل 999 رۄپیہِ حظ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ وٕچھ حظ اَمِکۍ کَلر، وٕچھ حظ۔ اچھا، ییٖتیٛاہ ویرایٹیٖز چھِ حظ؟ صحیح حظ۔ ژور ژور کَلر آسان۔ اَدٕ یِمَن کُس وَٹہِ اَمہِ پَتہٕ؟ أسۍ وَٹو ژٕ اَتھ اِکوَٹہٕ۔ مےٚ چھِ نٮ۪مازِ گژھُن اَمہِ پَتہٕ۔ أسۍ وَٹو اِکوَٹہٕ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ہیٚلٕپ کٔرِتھ کِہیٖنۍ تَتھ منٛز۔ وٕچھ حظ، یہِ حظ چھُ بیٛاکھ آیٹم آمُت اَسہِ نِش۔ ژٕ مہٕ ژھٕن کھوٗلۍ کھوٗلۍ سٲری مہربٲنی کٔرِتھ۔ نہ حظ، بہٕ ہاوو نہ حظ، ییٚلہِ ژٕ آوُکھ، بہٕ ہاوو سٲری۔ اچھا ٹھیٖک گوٚو، وٕچھُن چھُ مُفت۔ وٕچھُن چھُ مُفت۔ یہِ گوٚو زٔری ؤرکس منٛز۔ ٹھیٖک۔ 999 رۄپیہِ ٹوٹل حظ۔ ٹھیٖک۔ Pure cotton with four side dupatta. ٹھیٖک چھِ حظ؟ کاٹن میٖنٕز یہِ گژھِ نا ژَمہِ دیُن۔ مےٚ چھُ برونٛہہ اوس موج مےٚ اَنان پَلو، پَتہٕ ٲس دَپان وٕچھ یہِ کیٛاہ چھُ ژَمہِ دِوان ٹھنڈک۔ صحیح۔ مگر پٔزۍ کِنۍ۔ یہِ چھِ پیور کاٹن۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ تَمہِ پَتہٕ؟ وٕچھ حظ، یہِ چھُ بیٛاکھ پیٹٲرن حظ اَسہِ سوزنی ؤرکس منٛز آمُت۔ یہِ کَمہِ دۄہ لاگو یہِ ہیوٗ ڈرٛٮ۪س؟ ییٚمہِ دۄہ ژےٚ خۄش گژھِ۔ نہ سیٖریَسلی۔ ٹھیٖک چھا؟ یِہوٚے خانٛدر وانٛدر ڈرٛٮ۪س؟ صحیح، وٕچھ حظ۔ یہِ گوٚو بیٛاکھ آیٹم حظ سوزنی ؤرکس منٛز۔ یہِ مےٚ چھَنہٕ ؤرٕک ؤرٕک پَتہ کِہیٖنۍ، بٹ ژےٚ چھے نہٕ پَے کِہیٖنۍ، بس ژٕ تھاوَکھ نا وٕچھِتھ۔ اگر یِم ماجہِ بیٚنہِ میٛانہِ وٕچھان آسَن، تۄہہِ آسیو پانَس پَے کیٛاہ ؤرٕک چھِ، کیٛاہ کِتھ کٔنۍ چھِ۔ صحیح، صحیح۔ مےٚ چھِ بَڑٕ اَصٕل گژھان۔ میون یور یِنُک مقصد اوس یہِ کہِ تۄہہِ ہاوو بہٕ سیل کٕمَن چیٖزَن پٮ۪ٹھ چھُ، صحیح۔ کیٛازِ سٲری چھِنہٕ اَندَر اَژان۔ کِہیٖنۍ۔ دروازٕ چھُ یَلَے، یہِ کھُلٲوِن سٲری سوٗٹ۔ صحیح۔ پَتہٕ دٔپِس مےٚ چھُنہٕ نیُن کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ نیٖرِو خۄدایَس حوالہٕ۔ یہِ حظ چھُ بیٛاکھ آمُت اَسہِ۔ أمِس کھَسہِ نہٕ شرارت اَکھ رَژھ تہِ۔ یہِ حظ چھُ بیٛاکھ آیٹم، گٔرلِش آیٹم آمُت اَسہِ وِد آرگنزا ڈُپٹہ۔ پِکنِک۔ صحیح۔ پِکنِک سوٗٹ۔ پِکنِک سوٗٹ چھُ مےٚ باسان یہِ چھُ۔ صحیح۔ یہِ گژھِ دوٗرِ نیرِ نفر ٹرٛیک منٛز۔ 899۔ 899۔ 899 رۄپیہِ۔ چھِ حظ ٹھیٖک؟ آرگنزا ڈُپٹہ آسان۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ تَمہِ پَتہٕ؟ یہِ حظ چھِ اَسہِ نِش بیٛاکھ شِمرَس منٛز، شِمر مَسلیٖن۔ شِمر مَسلیٖن۔ صحیح، 999َس منٛز گژھِ اَسہِ نِش۔ 999۔ 999 رۄپیہِ حظ۔ وِد پیور ڈُپٹہ۔ وٕچھ حظ، یہِ حظ گوٚو بیٛاکھ مَسلیٖن۔ ٹوٹل 799 رۄپیہِ حظ۔ 799 رۄپیہِ حظ ٹوٹل۔ یہِ کۭتِس گژھان؟ 799 رۄپیہِ حظ۔ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ بیٚیہِ کینٛہہ ویرایٹی یُس تۄہہِ ہاوُن چھُ؟ خاص ویرایٹی ہاوو أسۍ، چھِ حظ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک۔ یہِ چھا بیٛالہِ منٛز؟ یہِ گوٚو بیٛالہِ منٛز۔ بیٛالہِ منٛز ہٲیِو کینٛہہ۔ اچھا، مردن خٲطرٕ چھُنا کِہیٖنۍ؟ تِمن خٲطرٕ تہِ دِمو۔ کیٛاہ؟ تِمن دِمو کٔمیٖز شلوارن پٮ۪ٹھ سیل۔ کر؟ نیکسٹ ہفتہٕ اِنشاء اللہ۔ نیکسٹ ہفتہٕ۔ اِنشاء اللہ۔ بہٕ نِمہٕ تیٚلہِ یپٲری اکھ ہنا۔ نہ نہ نہ، نیکسٹ ہفتہٕ۔ مگر مےٚ گژھِ سُوِتھ آسُن۔ نہ، سُونَے سُونَے۔ سُونَے، اَدٕ سُوِتھ کر لاگیو تُہۍ سیل؟ ہاں؟ بہٕ کرو نا تۄہہِ پِنٛچ، تُہۍ گٔژھِو سُوِتھ تہِ لاگٕنۍ سیل۔ یہِ حظ بَنہِ بیٛاکھ آیٹم، شِمر مَسلیٖن۔ ٹھیٖک۔ ٹھیٖک چھِ حظ؟ ٹوٹل 999 رۄپیہِ حظ۔ جناب، 999 رۄپیہِ۔ صحیح۔ گوٚو ییٚتہِ چھِ 1000 بۄنٕے کار، ہاں؟ صحیح، اَسہِ توٚر فِلحال 1000 بۄنٕے۔ پارٹی ویئر تہِ حظ بَنہِ۔ گوٚو مطلب پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ یَتھ خٲطرٕ چھِ کلاسَس۔ صحیح، صحیح، ہر أکِس کلاسَس خٲطرٕ۔ ہاں؟ ییٚتہِ چھَنہٕ کانٛہہ ہُہ کِہیٖنۍ۔ نہ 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 نہ۔ بہٕ ہسا آسہٕ فینسی شاپٕے، مےٚ چھِ 3000 پٮ۪ٹھَے سٹارٹ تھوٚمُت۔ نہ، نہ۔ نہ نہ نہ۔ ییٚتہِ چھِ بیسِک پٮ۪ٹھ۔ بیسِک پٮ۪ٹھ، ییٚمِس یوٗتاہ ضوٚرَتھ آسہِ، تَمہِ لیولہِ بَنہِ ہر کانٛہہ سوٗٹ۔ تَمہِ لیولہِ ہُنٛد ڈرٛٮ۪س بَنہِ۔ ہر کانٛہہ سوٗٹ بَنہِ۔ صحیح۔ مگر قدر کٔرۍزیو ماجَن بیٚنٮ۪ن۔ صحیح۔ Thank you. اگر میٛانہِ سۭتۍ اوکھ کانٛہہ، ایٹ لیٖسٹ جوٗس دام نہٕ صحیح، ترٛیش دام چانٲوِو۔ صحیح، چاناوُن۔ آز چھُ گرم۔ صحیح، صحیح۔ ٹھیٖک چھا؟ چاناوُن۔ تہٕ بیٚیہِ اوس أسۍ برٛونٛہہ ٲسۍ کھٮ۪وان سُہ مٮ۪لَن، اگر سُہ پَلیٹ ہنا تہِ۔ سُہ وٕچھزیو تُہۍ، صحیح۔ پَنُن حِساب کیٛاہ آسیو تۄہہِ، صحیح، پرٛافِٹ مارجِن۔ صحیح۔ باقٕے اللہ تعالیٰ دِنو برکت کارَس۔ بَڑٕ اَصٕل خۄش گوٚوُس بہٕ۔ یِم چیٖز پرٛموٹ کَرنہٕ سۭتۍ چھِ مےٚ بَڑٕ دِلَس خوشی۔ دِلَس گژھان نہ چھو خۄش۔ پَے بہٕ کوٗتاہ بِزی چھُس یوٗنیورسٹی منٛز، بے شک۔ بٹ I only came for you کہِ مےٚ وٕچھ ییٚلہِ تۄہہِ سیل چھو دِژمٕژ، یہِ گژھِ واریاہَن تام واتٕنۍ، تاکہِ یَتھ گژھن فٲیدٕ تُلٕنۍ ماجہِ بیٚنہِ، میٛانہِ ماجہِ بیٚنہِ گژھن فٲیدٕ تُلٕنۍ، سانہِ علاقہٕ چہِ ماجہِ بیٚنہِ گژھن فٲیدٕ تُلٕنۍ، یا یِم أنٛدۍ پٔکۍ اَسہِ ماجہِ بیٚنہِ روزان چھِ، سکوٗل گٔرلٕز یِم گژھان چھِ، you can come here، یِم کالیج گٔرلٕز، اَسہِ چھُ ماشاء اللہ وۄنۍ پَنُن کالیج تہِ، you can come here and feel free to purchase these dresses، یِم ڈرٛٮ۪س خٔریٖدِو یا یِم فراک شلوار خٔریٖدِو بَڑٕ جیٚنوِن ریٹَس پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ he is a good guy and I love him and he is a young entrepreneur from our area, I will always promote him. Thank you very much.